Mɛ ce lɛ́ɛ mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nya ɖé wɛ yi gleta bó mɔ súkle bó xɔ sɛ́ dó asi ɔ́ ɖo xwé gbe. Mi bǐ mi kúdó liɛ hwenu se a. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě zɛ hwɛ égbé, bɔ ée jɛ mǐ sí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sɛn sin xwe ná kɔn, bɔ mi ná ɖu le tɔn. Matin Libre é hɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná lɛ́ víví din hú gǎn xóxó ɔ́. Matin Libre é zé ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jí. Talon kpódó Yayi kpó, yě we énɛ́ lɛ́ɛ din ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ka nyí ɖɔ mɛ jlé kancícá e ná lɛ́ nɔ yě mɛ din ɔ́ lɛ́ gbɔn bó lɛ́ víví hú gǎn xóxó ɔ́ ka lo a jí? Matin Libre é wɛ sɔ́ nǔkanbyɔ́ wiwi tɔn ɖó wěwé jí bó wlán gblangún tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, yě we lɛ́ɛ kó lɛ́ víví din hú gǎn xóxó ɔ́ ka lo vlafo a jí ɔ́, toxóɖɔ sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ma ná nyɔ́ ɖésú a jí? Toxóɖɔ sín ali nu ɖokpó ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, mɛ e lɛ́ tíin, bɔ é nyí tó bɔ nɛ̌ ká gbingbɔn wɛ ma sɔ́ nu kɛ wɛ ǎ. Ɖi vlafo ma sí mɔ̌ xwé jí sín ɖɔhun ɔ́, ta wújíwújí fí e ka ɖe ɖo to ɔ́ mɛ vlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwí ɖěvo wɛ nyí, bɔ Matin Libre é zɛ dó wěxwɛ́ tɔn jí é hɔn mɛ. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ Le Meilleur. Xójláwéma énɛ́ ɔ́ é tɔ́n égbé ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé CES ɔ́ é wá yi ɖó gbe nú togán Patrice Talon. Talon é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo CES ɔ́ fínɛ́ din lɛ́ɛ é ɔ́, azɔ̌ e wa yě ɖe ɔ́, nǔ yaɖéyaɖé e to yě ɖe ɖo fínɛ́ din é ɔ́, yě ní ɖo mɔ̌ pɛ́ɛ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Yě má lɔn gbeɖé kpɔ́n awakanmɛ kú yě, má ka jɛ afɔ ɖó gǔdo, ɖɔ lě e to nǔ gbɔn yě ɖe din ɖo CES ɔ́ sín azinkan ɔ́ jí ɔ́, é nyɔ́ ɖésú titewungbe ɔ́. Patrice Talon é ɖɔ mɔ̌, bɔ Le Meilleur é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Meilleur ɖokpó ɔ́, é wá yi mɔ Joseph Djogbénou kpódó nɔ e Dandi Gnamou kpó, xó ɖé xó ɖé tíin bɔ ɖo ɖɛ̌mɛnugbɔn sín agbasá ɔ́, yě ɖɔ ɖo fínɛ́, nǔ to dó nukɔn e jɛ́n yě ɖe ɔ́, bó nukɔn ná sixú nyɔ́ ɖo hwɛɖiɖɔ sín akpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ fí. L'Emblème du Jour é hɔnmɛ tɔn é tɔ́n ɔ́, é lɔ wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ nǔ bǐ ná nɔ ganjí ɖo tomɛ, ɖo to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn sín ali nu ɔ́, é wɛ zɔ́n xomɛ ɖé kplé ɖo Kútɔ́nu bó to nǔɖé nǔɖé ɔ́, yě ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú. L'Emblème du Jour ɔ́ ɖésú ɔ́, é lɛ́ mɔ Joseph Fifamè Djogbénou é kpódó nɔ e Dandi Gnamou kpó, bɔ yě we lɛ́ɛ ɔ́, xó gěgé tíin bɔ yě ko to, bó ɖo ha bó nukɔn yi ná sixú tíin ɔ́, xójláwéma é ɖɔ énɛ́ ɔ́. La Nouvelle Tribune é hɔnmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é lɔmɔ̌ é wá ɖɔ xó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé toxóɖiɖɔ xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖɔ è yi kpɔ́n toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, bó yi kpɔ́n toxóɖɔgbɛ́ta FCBE akwɛ́wókwín tɔn ɔ́, é cí nǔ ɖɔ lé, aklúzu lixo ɖé wɛ nyí din ɔ́, wǔvɛ́ wǔvɛ́ ɖésú wɛ nyí, bɔ yě ɖo sise wɛ mɛ. Wǔvɛ́ aklúzu lixo tɔn é se wɛ toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa énɛ́ lɛ́ɛ kpó ǎ ɖo to mǐtɔn mɛ é ka ɖe vlafo a jí ɔ́, xójláwéma é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɖo fí mɛ, bó ɖe mɛɖaxó Boni Yayi sín yɛ ɖo fí, bɔ é ɖo nǔkanbyɔ́ ɖé ɖ'ayǐ mɛ é ɖésú tílí tɔn sɛ́ dó to wɛ hǔn é nyí, bɔ Nouvelle Tribune é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí é hɔn mɛ. Vǐ mǐtɔn nyɔ̌nuví lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e hɛn ná nɔ kplɔ́n yě tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, nɛ̌ nyí gbɔn é ka ɖe ɖó to e mɛ mǐ wá ɖe din é, nǔ gěgé ɖo húzúhúzú wɛ, gbɛ ɖo nukún hún wɛ, ɖěe hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ ka ko ɖ'ayǐ xóxó hwenu ɔ́ sín walɔ ɖésú ɔ́ ka ɖo fínɛ́, kplɔ́n e nyɔ̌nuví tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nɛ̌ é ka ɖo cící wɛ, nɛ̌ mǎ ka ɖe nǔ ma ka mɛ din a jí ɔ́, xójláwéma ɔ́ ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ xójláwéma Le Chasseur Info. Le Chasseur Info ɔ́, é hɔnmɛ tɔn é tɔ́n ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ è yi kpɔ́n nyɔ̌nuví mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ɖo wěmaxɔmɛ yi sín ali nu ɔ́, wěmaxɔmɛ yě ná yi wɛ, bó ɖo wěma ɖěvo kplɔ́n, bó ɖo azɔ̌ ɖěvo kplɔ́n azɔn ɖokpó ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, énɛ́ ɔ́ din ɔ́, gle sín akpáxwé ɔ́, è ko sɔ́ gěgé ɖó te mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ énɛ́ ɔ́ é ná xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, nǔ e nyí nǔ dodó bɔ mǐ tunwun wa ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é hɛn ná sɔ́ byɔ́ wěmaxɔmɛ fɛɛ, bó ná sixú dó alɔ mɛ ná ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě ɖo blǒbló wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ Le Chasseur Info é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. CES wá yi ɖó gbe nú togán Patrice Talon, bɔ gbeɖíɖó énɛ́ ɔ́ din ɔ́, è kpa gbe ná ɖésú titewungbe, bɔ xójláwéma ɔ́ é ɖɔ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Kpakpato Média é lɔ wá mɛ, bó xɔ toxó gěgé bó se bó sɔ́ wá é hɔn mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, nǔ gěgé tíin bó ɖo jijɔ wɛ, alɔ sló ɖó gǔdo nú mɛ gbɔn alǒkan gɔ́nu jí abǐ wɛndó yaɖéyaɖé jí, bó sló alɔ ɖó gǔdo nú toví tose lɛ́ɛ ɔ́, gɔnu ɖaxó e nyí CNIN tɔn é ɔ́, é gbɔn fí, bó ɖo có xǒxó dó wɛ, bó ɖo ɖiɖɔ nú toví tose lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, mɛ bǐ ní bló vlɛvlɛ, bó nyɔ́ afɔ ɖe gbɔn wɛndó mǐtɔn yaɖéyaɖé e wá din lɛ́ɛ jí, bónú mɛ e nɔ kɔ́tɔ́ mɛ gbɔn ali nɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ é ɔ́, ayi ní ɖo te ɖésú ɔ́. Kpakpato Info é se xó énɛ́ ɔ́, é kplá mǐ yi Kálávi, bó gbɔn Kokɔ́jí sín axi ɔ́ mɛ fínɛ́, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Nathanaël Koty ɖɔ lě e axi Kokɔ́jí tɔn yɔ̌yɔ́ yaɖéyaɖé e blǒ ɖó Gbɔjɛ́ fínɛ́ din é ɔ́, yě e è ɖo tɛnmɛ ná mɛ gbɔn é, ɖě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn fínɛ́ é ɔ́, gbeɖé kpɔ́n émí kún mɔ nukúnnú jɛ mɛ ó mɛ, bɔ xó ɖé xó ɖé tíin bɔ è nǎ vɔ́ nǔɖé nǔɖé to ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛɖaxó é ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ Kpakpato Média é yi se ɖo nu tɔn bó sɔ́ ɖó do bǐ xwíí ɖo wěxwɛ́ tɔn é hɔnmɛ tɔn é tɔ́n é jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Boussole é tɔ́n égbé ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛ bǐ ná gbɔ nɔ kpɔ́ hoo kpowun, bó gbɔ yi dó gbe ɖokpó ɔ́ kpódó acɛkpa e ɖo fínɛ́ din ɔ́ kpó, abǐ yě mɛ e ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ kpó acɛkpa kpó ɔ́, mɔ̌ wɛ è nǎ gbɔ bló gbɔn a jí mɛ? É cí nǔ ɖɔ mɛ jí ɖɔ Démocrate lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ná ɖe wɛ tó wɛ hǔn ɔ́, La Boussole é wɛ se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí é hɔn mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lé CES ɔ́, é wá yi ɖó gbe nú togán Patrice Talon é ɔ́, é dó gbe é ɖésú bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, lě e mi ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ din ɔ́, nukɔnyiyi ɖésú ɖe din ɖo CES sín yɛkan mɛ, bɔ xójláma ɔ́, é ɖɔ ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ lé è nǎ yí mɛ dó ahwan mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú mɛ, bɔ zǎn ɖe din ɔ́, sɔ yi é ná hɔ́n é ɔ́, nǔnyidómɛ tɛnmɛ tɛnmɛ è nǎ wlán, bɔ è nǎ sixú yí mɛ dó ahwan mɛ ɔ́, è nǎ jɛ wú. Karimama ɖo totaligbé Benɛ to ɔ́ tɔn, mi ná tunwun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, yě mɛ e nyí mɛ bó nɔ wá sɔ́ tú dó mɛ jí ajiji mɛ, bó nɔ xo alǎ nú ɖo toví tosi wú ɔ́, yě kó lɛ́ ba ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé. Ahwangɔ́nu Benɛ to ɔ́ tɔn, é gbɛ́ nú yě tlóló bó ɖɔ ní nyí ka ɖó wú, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, è ko ɖó nǔ nú kó wú ɖo dɔ̌n. Libération éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn ɔ́, é lɔ wá mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, Démocrates lɛ́ɛ sín ali nu din ɔ́, Boni Yayi afɔ énɛ́ ɔ́ é ɖe din é nyí nǔnywɛ́ sín afɔ bɔ é ka ɖo ɖiɖe vlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwǐ ɖěvo é wɛ Libération sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. É tínmɛ ɖɔ lé è nǎ yí mɛ dó ahwanzɔ́ mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, sɔ yi é ná hɔ́n din è nǎ jɛ nǔwlán jí xláxlá, è nǎ kpɔ́n mɛ e ná dín lɛ́ɛ é, yě yi 850 mɔ̌, bó ɖo nǔ ná wlán wɛ, bɔ Benɛ to ɔ́ mɛ din ɔ́, nukɔnyiyi ɖěvo tíin mɛ. Alizɔ́ ɖaxó ɖaxó wiwa ɖo to ɔ́ mɛ, ɖo UEMOA sín gɔnu mɛ ɔ́, Benɛ to mǐtɔn é wɛ ɖo aga tɔn tlɔ́n gbɔn, bɔ Libération é ɖɔ ɖo fí. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é lɔ wá ɖɔ xó ɖěvo, é tínmɛ ɖɔ lé CES sín gɔnu ɔ́, è wá yi ɖó gbe nú Patrice Talon nǔgbó, bɔ gbe ɖiɖó énɛ́ ɔ́ din ɔ́, Patrice Talon é xo alɔ ná bó ɖɔ a, tlóló din ɖo xwe ɖokpó mɛ é jɛ́n nukɔnyiyi tobútobú énɛ́ ɔ́, é ko ɖe ɖo CES sín azinkan jí a jí? É víví nú émí ɖésú tite, bɔ Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. É lɛ́ kplá mǐ yi gǎnsɔ́xá tántɔngɔ́ ɔ́ mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, é tínmɛ ɖɔ lé ɖɛ̌mɛnu Faridat Zakari Traoré, éyɛ́ din ɔ́, nyɔ̌nu tégbéjú nɛ́, bó ɖo azɔ̌ wa ɖo xá nɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, xójláma se, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ. L'Événement du Jour éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é tínmɛ ɖɔ lé Patrice Talon é kpa gbe nú CES ɖésú mɛ. É tínmɛ ɖɔ lé toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, gɔnu énɛ́ ɔ́ din é ɖe nú yě xwí, bó ná sixú húzú nǔ gěgé bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɔ́, xójláma ɔ́, é ɖɔ énɛ́. Dandi Gnamou kpódó Joseph Djogbénou kpó, xó ɖé xó ɖé tíin, bɔ yě ko to bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo fínɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ lé ahwangɔ́nu sín ali nu din ɔ́, yě mɛ e nyí nǔ mɛ bɔ è nǎ yí dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé lɛ́ɛ ɔ́, nǔnyidómɛ lɛ́ɛ ná bɛ́ xláxlá sɔ yě ɖo nǎ hɔ́n wɛ é. Xójláma ɖɔ mɛ. L'Autre Vision lɔ wá xú ɖě dó, bó ɖɔ lé nǔgbó wɛ, síbígbe xwejísun ɔ́ sín azǎn 7gɔ́ ɔ́ gbe wɛ é ɖe. L'Autre Vision é tínmɛ ɖɔ lé yě mɛ e ná byɔ́ ahwanzɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ jɛ nǔ nyi dó yě jí. Démocrates lɛ́ɛ din ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, sɔ yi hɔ́n wá yi é ɔ́, é tó nyí ɖɔ lé é ko ɖe kpo wɛ hǔn, éhɔ́nmɛ din ɔ́, agbɔnzɛ́n nyí gbe ka ja vlafo, bɔ ná dó hwlɛ́n toxóɖɔgbɛ́ta gán jí. Démocrates lɛ́ɛ nɛ́ mɛ, Éric Houndété, é xó ɖɔ wɛ L'Autre Vision ɖe ɖo fí. Conrad Gbaguidi, é ɖɔ xó, bó ko ɖó gbe nú Patrice Talon, bónú Patrice Talon é ka yi kpɔ́n azɔ̌ e é ka wa ɖo xwe ɖokpó mɛ ɖo CES sín azinkan jí ɔ́, é nyí ɖɔ nú gbe ɖoɖó wɛ din ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é ko yi bló énɛ́ ɔ́, bó ko ɖu ɖó jí kwín mɛ. Fraternité lɛ́ɛ é tɔn éhɔ́nmɛ, bó tínmɛ ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nyɔ̌nu sín xó é wɛ mǐ ná ɖɔ mɛ. Fraternité ɖe nyɔ̌nu lɛ́ɛ, yě ɖo nǔ xo wɛ, we ɖú wɛ sikɔ sikɔ, ajijɛ nɛ́, ɖó xwe wɛ wá, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe wá ɔ́, agɔ̌ nɔ kpé tó kɔ awɔn kɔ. É ka yi kpɔ́n sɛ́dó bó kpɔ́n ɖɔ xwe wɛ xwe ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́, è nǎ sɔ́ dó ajo ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn a jí? É yi kan xó byɔ́ Bruno, Bruno tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, Bruno Gnidéhouè wɛ mɛ. É ɖɔ lé, ényí ɖɔ è nǎ sixú dó alɔ nyɔ̌nu, bɔ è nǎ ɖu xwe ganjí, abǐ nyɔ̌nu ná mɔ ɖɔ lé émí kún nyí mɛ ɖé kpowun ɖo to mɛ ó ɔ́, è sixú dó alɔ ɛ gbɔn alɔ lɛ́ɛ bǐ xwé mɛ. Ényí nǔ ɖé wɛ é nɔ wa ɔ́, è sɔ́ ɛ dó ajo gbɔn nǔ énɛ́ ɔ́ kɔ, é ka ná víví n'i ɖésú. Xwe yɛ xwe sín nyɔ̌nu lɛ́ɛ xwe wɛ è nǎ ɖu ɔ́, è sɔ́ nyɔ̌nu dó ajo ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó nyɔ́ ɖésú ɔ́, Fraternité é se, bó ɖɔ énɛ́ ɔ́ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, má lɛ́ vɔ́ lɛ́kɔ wá Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn é tɔn é jí. Matin Libre ɔ́, bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu é wɛ é kplá mǐ yi mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, gɔnu énɛ́ ɔ́ din ɖo Mɛwigbé jí ɔ́, è ko ɖo titomɛ ɖěvo ɖěvo bló wɛ mɛ. Mɛ ɖé mɛ ɖé tíin bɔ è sɔ́ ɖó tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ. Mɛ e nɔ to xá mɛ, bɔ è nɔ xɔ bɔ̌lu alɔsɔ́xotɔ́, é wá yi xo ɖo dě, gosín gbɛ̌ta élɔ́ mɛ, bó wá yi xo ɖo to ɖěvo mɛ dě ɖo Mɛwigbé ɔ́ jí din, é lɛ́ gosín dě bó wá yi dě ɔ́, yě mɛ e jɛ́n ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, sɛ́n yɔ̌yɔ́ e jí è nǎ jínjɔ́n, bó ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn din ɖo bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu ɖo Mɛwigbé jí káká gbɔn to ɖé to ɖé mɛ ɔ́, è ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yaɖéyaɖé vo to wɛ, bɔ xójláma Matin Libre é se, é tínmɛ ɖɔ lé FBHB ɔ́ din ɔ́, é yǒ mɛ, é kpódó CAHB kpó ɔ́, yě ná to nǔ, bɔ ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, nǔ gěgé ɖěvo tíin, bó ná hwɛ́n sɛn, bɔ lě nǔ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ sín kɔ́nyásun sín xwe e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ mɔ̌ ó mɛ. Nǔ ɖěvo jí wɛ è nǎ jínjɔ́n din, bó ná wa azɔ̌ ɖagbe ɖo gɔnu énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo Mɛwigbé jí ɔ́, é ná ɖó nukɔnyiyi ɖésú. Nukɔnyiyi ɔ́ mǐ ba ná ɖó, ganmɛ zɔ́ wɛ mǐ ko nɔ wa ɖo fí. Xójláma éhɔ́nmɛ tɔn ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, é yi kpó bǐ dégbédégbé. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ ma wa ɔ́, xójláma ɖěvo ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. É yi tɛníigbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi.